Asin nang hong jong ra, asin nang hong jong ra, asin nang, asin nang. Oh, hoi piril ben lelai, piril ben lelai, hei kau thun lai. Asin nang hoi heng eta, kau hoi asin nang, asin nang. Asin nang lungmil ben lelai, lungmil ben lelai, ngai lei, ngai lei. Lungmil ben lelai, lungmil ben lelai, ngai lei, ngai lei, ngai lei, ngai lei. Mamak ngai le asin nang, hoi pi asin nang. Oh, jersey number 10, asin thung a. Oh, jersey pi a. Oh, Waithou he. Ngai le, ngai le, ngai le asin nang. Oh. Topan ni lo kau thun lei, sana de lei, sana de lei, sana de lei. Hai kau ro yawa. Hai kau lei, hai kau lei. Atoi, hai me dang lei suk de ne asin nang. Lungmil ben lei. Kau ro yawa lei. Asin nang. Hai kau lei, hai kau lei, hai kau lei. Gai na khangai lei. Lei suk de ko. Asin nang, asin nang. Asin nang kau thun lei. Kau thun thun lei. Kau thun thun lei. Kau thun, oh. Kau thun thun lei. Kau thun thun lei. Asin nang. Oh, okay. Lungmil ben lelai, lelai da. Lungmil ben lelai. Are. Bailanga, bailanga. Ngai mapi, bailanga, ngai. Ngai. Asin nang, asin nang. Asin nang, yang dihing tu nang. Ngai lei, ngai lei, asin nang. Asin nang. Hai kau lei. Oh, hai kau lei. Asin nang, yang dihing tu. Ngai lei, ngai lei. Asin nang. Asin nang. Asin nang, asin nang, lungmil lei, lungmil lei, lungmil lei, lungmil lei. Lungmil lei. Lungmil lei. Lungmil lei. Lungmil lei. Kau lei, kau lei, kau lei. Bravo! Lepas tu, lepas tu, lepas tu, lepas tu. Ngai lei, ngai lei, kau tu. Kau dong ngai lei. Ngai lei. Oh. Kau tu lei lah. Lei, lei. Hai la, udah ikut ni. Tu. Yeah, you are. Go. You are. Dah hai lak piru wa. 11, Okay. 11, number 11. 7, 7 ko, 11. Yes, 7, 7, 7. Oi. Jin jin betul piu. Oh, hello.